Ntamenu mwani, nashikiji kuloñeshelu yetu ya netu anyanya anyanya. Ifuku dalelu munatatamana nami ibwambu denu Gertrude Mumba. Mwifuku dalelu tunakeñi twosi akwinza kwa Mwanta Yesu. Neyi muneluki mukanda wa Nzambi watuleja nawu Mwanta Yesu wakenza cheñi. Wunakwinza nakusenda anyi? Jajivulu hambidi yetu. Enu akwetu, shikenu kuloñeshelu yetu ya ifuku dinu dalelu. Mwani Bremwa. Enu akwetu, tushinshikenu hakwinza kwa Mwanta Yesu. Mwanta Yesu washimwini nindi wakenza, mwashimwini mwalala tahindi? Eña, mwashimwini Mwanta Yesu nindi wakenza dimu, muloña yena watwambañaku. Mukanda wa Yohane chapter 14 verse 6, Mwanta Yesu wakuhosha nindi, ami, ami njila, niwumi, kosi nimuntu wukwinza kudi Tata chiña hadami. Mwanta Yesu munawa mazu naditeni yomweni nindi hiwalala. Dikulumbulula nawu yena hanatweshi kutwambaku. Yejima yahoshañayi yalala, twatela kuyikuhwelela. Omu dimu, eyi mukwetu, yejima yanahoshi Yesu twatela kuyikuhwelela. Yena hakwikala diyi walala. Komana twatela kukuhwelela netu izu dindi dalala. Izu da Nzambi himwekala kutwambaku, mwekala hohu walala. Mukanda wa Yohane chapter 14 verse 3, Mwanta Yesu wakuhosha nawatumbanji twindi nindi, chineli nami nayi nakuyiloñeshela mwakushakama. Ami aweni nikenza cheñi nakuyitambula, kulonda kunakekala ami, diku mwakekala nenu nawa. Awa mazu chalala Mwanta Yesu nayi nakuloñeshela antu jindi mwakushakama. Chinayishiki chalala wakenza cheñi. Atumbanji twindi chayinu mpinji adiña aneña. Dichafumini Mwanta Yesu hakuyileja chuma chakuyinka muzañalu, yonsañu yakwinza kwindi cheñi, kulonda atumbanji twindi eluki nawu wakenza. Dichi kufuma mpinji yeniyi, atumbanji twa Mwanta Yesu anasoneki nakushimuna nawu chalala Mwanta Yesu wakenza. Kulumbulula nawu ichi chikaninu chalala. Tunasakilili kwenu akwetu. Dichi dinu Mwanta Yesu wakenza ifuku inyi? Mukanda wa Luka chapter 24 verse 36 nawu, kosi muntu weluka ifuku hela mpinji yakenzayi Mwanta Yesu. Hanu hamaseki kosi muntu natweshi kushimuna mpinji yakenzayi Mwanta Yesu. Chiña Nzambi hohu ni yomweni nindi Mwanta Yesu. Chadiñayi Mwanta Yesu hanu hamaseki wadikehesheli nindi, ni yena Mwana kamuntu helukili mpinji yakwinza kwindiku. Hidi kulumbulula nawu Mwanta Yesu heluka ifuku dakenzayiku. Hakwikala yena hi Nzambi weluka yuma yejima. Ni mpinji yakwinza kwindi wayiluka. Chalala Mwanta Yesu wakenza neyi chakaniniyi. Hakwinza kwa Mwanta Yesu, anyi akasendawu, antu ejima tahindi? Eña, antu amavulu ejima atoñojokaña nawu Mwanta Yesu akayisenda ejima. Ilaña omu hidimu munahoshi mukanda wa Nzambiku. Mukanda wa Tesalonika wamuchimu, chapter 4, kutañila verse ya 13 nakushika 18 nawu, Mwanta Yesu wakenza nakusenda antu indi hohu anamukuhweleli. Hamba kenza nakusenda antu ejima hamasekiku. Dichi Mwanta Yesu wakenza nakusenda antu ejima anamukuhweleli nawu diChamwinu chawu. Ni watushinakaji, ni wakwenzi, ni watwansi, ejima anamukuhweleli nawu diwayifwilila nshidi jawu. Hamba akayihukula nañovu ja Nzambi jasweja, nakuya kudiwana na Mwanta Yesu muluzwizwi. Ni akwaKristu anafwi dehi adi mumajamu, akayihukula nakudiwana na Mwanta muluzwizwi. Ni nawa amomi akwaKristu akayihukula nakuya kudiwana na Mwanta muluzwizwi. Tunasakililiku eyi mukwetu. Hakwinza kwa Mwanta Yesu chakekala ñahi, chakamwekana ñahi? Hela neyi antu akekala nakuya kushikola, neyi hakachi kawu hadi akukuhwelela, wenowu akayihukula, ni yakuvwala yawu yakushikola yakashala henohu. Ana abula kukuhwelela akakasumuka hohu yakuvwala nashali muntu wosi. Anayisendi dehi akwaKristu, anayihukuli dehi mwiwulu, anayi dehi kudi Mwanta wawu. Ana abula kukuhwelela akashala hamaseki. Neyi akamama akekala nakutwa ni mujaha kwiyanda, ana ejima amukuhwelela Mwanta Yesu akayisenda. Abula kukuhwelela akakasumuka hohu mwishi unashali dehi mwiyanda. Hiyakuhayama nawu i mukwetu nayi kudi? Ni nawa hela antu akekala handeki haluzwizwi, ona mukwakwendesha ndeki neyi mukwakukuhwelela, yena akamuhukula nakuya kudi Mwanta mwiwulu. Amuna akwaKristu ejima akekala mundeki. Ana abula kukuhwelela akaholoka na ndeki. Dichi chakaleta kuluwañana hamaseki. Dichi etu atwansi tunatweshi ñahi kudiloñesha kulonda tukayi na Mwanta? Kudiloñesha kuya mwiwulu hiyokusambila kudimona kutama kwa nshidi jetu nakumukuhwelela Mwanta Yesu Kristu kwikala Chamwinu chetu. Dichi etu tunatweshi kaya hamu na Mwanta. Mwanta Yesu wenjili hanu hamaseki nakufwila etu akwanshidi ejima. Dichi neyi tukumukuhwelela, etu akutwamwina tukwikala nawumi wahaya nyaka. Mwiwulu himunatweshi kuya muntu wudi nanshidi jindi janabuli kwanakenawu kudi Nzambiku. Dichi hakwila muntu ayi mwiwulu chiña sambili kutambula kwanakenewa kwanyiloña yindi yejima kudi Nzambi hohu. Nzambi hohu diyi natweshi kwanakena nshidi jetu. Mukanda wa Heberu chapter 9 verse 22 anahoshi nawu, chakadi kupwekesha mashi kosi kwanakena nshidiku. Dichi neyi eyi mukwetu wunakukeña kukaya na Mwanta Yesu, chiña nshidi jeyi asambili kujanakena. Eyi nshidi jeyi ajanakena dehi tahindi? Mwanta Yesu wakeña etu anyana anyanya. Mwanta Yesu washimwini nindi, itejenu anyana anyanya enzi kudami, bayi mwilekeshaku muloña wanta wamwiwulu wawena adi chochichi. Kumwekesha nindi yena wakeña etu tukashakami nindi. Dichi enu akwetu, chikuwaha neyi tukumukuhwelela Mwanta Yesu, Nzambi wukutwinka wumi wahaya nyaka tukashakama na Mwanindi Yesu Kristu mwiwulu. Dichi enu mwamukuhwelela dehi Mwanta Yesu tahindi kanda? Muloña yena wudi nakwinza katataka. Eyi neyi wunafwi dehi chakubula yena, wakaya mwiwulu wanyi, wakaya mukaluña. Ilaña Mwanta Yesu nakukeña nindi henohu kanda wufwi, wumukuhweleli akwinki wumi wahaya nyaka wakayi nindi mwiwulu. Nasakilili kwenu akwetu. Twenu dinu tumanishenu na luwi lwetu lwakukumisha. Ichi dinu tukumukuhwelela ñahi Mwanta Yesu? Kumukuhwelela Mwanta Yesu tachi kwiluka neyi wudi namuloña kudi Nzambi wanshidi. Echi chinahoshi mudi Aroma chapter 3 na verse ya 23 nawu, muloña antu ejima anaputoli anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Mudi Aroma chapter 6 verse 23 nawu, muloña wuloku wanshidi kufwa, ilaña chamukunkulu chaNzambi wumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta. Dikulumbulula nawu wumi wahaya nyaka wudi mudi Mwanta Yesu. Yowanu chapter 3 verse 16 nawu, chaswejeli Nzambi kukeña mpata yamunu mwishina waheni Mwanindi wumu hohu kulonda muntu wukumukuhwelela heti wumi wahaya nyaka akabuli kunoña. Dichi neyi tukumukuhwelela Mwanta Yesu, netu watufwilila nshidi jetu, twamwina nakutwinka wumi wahaya nyaka. Dichi enu akwetu nayilembeleli, mukuhwelelenu Mwanta Yesu neyi kanda mumukuhweleli. Kuya kuchechi, kulomba, kuleka kwila yuma yatama, hela kufweta mali kuchipompelu, hela kukupapatisha, hichenkaña muntu wamwinuku. Chiña yowu kumukuhwelela Mwanta Yesu hohu. Muloña yena watufwilila nshidi jetu jejima. Amujikili mwijamu, ifuku damuchisatu wasañukili mukufwa. Wahanda wudi nañovu yakukwamwina. Nzambi akukwashi mukwetu wudi nakutiya, wumukuhweleli Mwanindi Mwanta Yesu. Aha dihu tukwimena musuzu mudalelu, munadiña nami ibwambu denu Gertrude Mumba. Kuzatila hamu namabwambu jami inakeña nankashi kunu kuChitokoloki. Nzambi ayikwashiku, mukuhweleli Mwanta Yesu. Bye bye, tunashalishi. Yesu wafwili ku Kalvari. Wasañukili wamwina jimbala. Natondeli kukuhweleli wikali chamwinu chami. Ni Mwanta wami. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Yesu wafwili ku Kalvari. Wasañukili wamwina jimbala. Natondeli kukuhweleli wikali chamwinu chami, ni Mwanta wami. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Balumunami nikali wamwiha, kwashi ku Mwanta nikuhandili.